Amamas long God long dispela moning taim. Ai pas man i lukim, ai bilong em op, spiritual ai bilong em. Praise God. Olsem so man i kisim freedom insait long lotu pasin. Man i kisim freedom insait long worship long God, em tru tru man i senis insait. Praise God. Olsem so taim laip em i senis, em nupela stori em kamap insait long laip bilong man. Praise God. Nupela stori bai Bikpela i raitim. Sapos pastaim ol tok olsem yu drak man, nau ol bai tok olsem yu Kristen man. Because em laip em senis, stori em senis. Praise God. Nau long dispela moning taim bai mipela singim wanpela song long dispela moning olsem wanpela kalabus em lusim mipela. Praise God. Wanpela kalabus bilong stap insait long sin ya, dispela sin ya em lusim mipela pinis. Nau mipela i no moa stap insait long kalabus bilong sin. Praise God. Wanpela taim tasol mipela i go long diwai kros na laip em i senis. Laip i filim God na laip i lotu long God na mipela i amamas. Olsem so bai mipela i singim wanpela song long dispela moning taim long givim praise na lotu long bikpela God long dispela moning taim. Wantaim larim bilong mi,